Kiya mi, kiya so laqi su siida ga, uxay ga nawa musa qpahan ka jiyax, niqan ka so jiyax so mrapas so alang ga to, so mtnahan kawas su ga, tnhiyan su ga. Mi manu ka qpasan namu? Musa nami so, niqan hami qequ snhaya. Qequ. O, kmari dxral nami so beka kuy. Niqan ni bling da hami hini. Qequ, nca nami da. Miyah da. Miyah da kuy kiya. Hnu kiya, 蟋蟀。 蟋蟀。 蟋蟀哈。 Kiya miyah ka kuy kida pqyucun. Manu. Pqyucun kika unuh su. Pqyucun unuh kika msa paru ka unuh sa. Dua. Kika sa, musa ta sprang mi, kika niqan sa bling kiya. Uka yo. Laun ta mita? Laun mita. Iya, sa suya. Waya, ssiyaw sapah hami hay. Uka sminto hami cbiyaw, dxral kana hami. Wa, niqan cikuh bling hini do, qequ, qequ, ca. Miyah baro da. Nganu nami da kiya, ha nami pqyuc unuh laqi. Sbis mhuni so yami cbiyaw. Iyux saw suya kiya. Iyux kparu ka nunuh sa. Ada ka qnyutan do, labu da hami. Kika maku paru qtaan da. Kiya ana so bi Labang ho. So kiya yami cbiyaw. Ay, mana hay haw so kika uka doku uri. Uka doku. Kiya haw, nasi so niqan doku do, mpuya namu da. Da bisa huli sa. Uka uran kami cbiyaw. Sayang do niqan ana manu da. Uka noyaku uri cbiyaw. Ini posa noyaku sama uri. Sama hami, mhuma sama hay. Musa ma quci dapa. Quci dapa, tmawe dapa hami cbiyaw, mi quci babuy. Ha posa hiya han. Kika rmahun dxral kiya mi, ha mhuma sama so, ini asi hmay wah. Ebi so krima hari do, ha mhuma sama da. Hani mhuma sama, malu bi sama o. Quci dapa mi quci babuy. Riri sa mada hiryo niya da mi haw. Kiya mi kiya. Kauci bi hiryo kiya sa kiya. Kauci bi hiryo. Kauci bi hiryo. Uka so ana manu hami naqan daha do. Naqan daha hami, uka ana manu ka naqan daha hami ay. Ini kan ana manu hami babuy mi dapa. Musa mkan ni sudu ka dapa hami, bhngil. Mi kika qmuci ka dapa san daha qmauk. Hini yo, han daha mangan mi hdagan daha paya yo. Hini sngkla ku uri kiya. Mhidaw paya mi uka sminto hami cbiyaw ay. Sama quci dapa mi dan cmapo. Kiya ka hdawan daha paya da. Uka pala uri hami cbiyaw. Nduwa kiya uri. Uka kapa uri. Iya. Mi hnuan su niya isu uri kika tnhiyan su mangan kuy kiya. Ini knarux. Knarux hari o. Mangan ka hiya qyucun na yaku, mangan ka yaku qyucun na hiya. So kiya yami cbiyaw. Iya, mi so manu na kika pasan namu ciwa siida? Kiya haw mi. Ni. Niqan hami jima hay. Bkiyan hini, niqan uri sayang kiya. Niqan na. Bkiyan hini hami, msa tbabaw baraw hiya wah. Mksa. Mksa. Dilung ka hnu niya. Barang niya. Iq. Msa mksa. Msa namu babaw hiya da, ha. Iq, msa nami babaw hiya da. Snalu namu nanaq. Snalu nami kami. Mbeso qaqay ka. Qhuni, qhuni, bkiyun hiya ga. Iq, iq. Bkiyun hami, hnu na kiya qqahan nami da. Iq, iq. So kiya. Ini thurah. Ni. O, mana mu klabis malu. Kiya uri. Kiya, so kiya. Kika hnu kakurembo nsa su uri. Kakurembo, tling kiya. Tling. Tling. Musa tling, haw, musa tling ka isu ya, miyah ku miying kiya aku. Mi, piya namu so kiya mrapas? Baru nami yo. Baru hari. Baru ya, laqi. Ima ka plalay musa tling ha? Wada mhuqil da kiya 同學 mu. Mi hiya da plalay tling. Yahay ku miying nca do, kiya sa mu miying da. Ni wino ho, wino. Nkung hami, uka dengki uri hami. Keman. Keman. Uxay jiyan o, keman o. Musa sa miying, sa miying. Wino ho, cano. Klune ya, kmrak do, hiya da. So kiya, nkung uri hami ini qtay o. Tling sun ha, kakurembo kari Nihong kiya. Kari Nihong, Tanah Tunux haw. Mi musa nama kempa uri. Kiya mi, musa kempa. Kiya, musa wada nami, wada hay ka hiya, wada hay ka hiya. So nami babaharaw pa. So kiya. Dua haw, mi musa namu so mkksa so elu so musa qpahan ni ga, egu balay mi kuwi haw. So qnbahang ku ga, so kuwi manu ka sqapah ki ka hiyi ta do, ngalan do, tahiyan niya so hmgus ka dara uri, manu kuwi kiya? Tnglaq hami kiya. Tnglaq. Tnglaq kiya. Hmu ya, tngetaq. Tngetaq. Cuamun musa hiyi ta da hami haw. Cuamun mangan ni dara ta da. Kiya. Asa quri inu kiya niqan? Lmiqu, uxay. Uka ka so ssiyaw alang. Uka kiya. Musa lmiqu. Niqan sprang peh mrapas so kiya. Uka hay, musa so ayu pa niqan. Ayu namu Truku niqan uri kiya wa. Niqan uri ya. Kiya ho, sabi musa mrapas qsiya do tahiyan hiyi do kiya ho. Wili uri, wili. Wili, wili kiya. Uka, ini huc dara kiya, kiya. Ini kiya. Musa muhing ta do. Iya kiya. Ini hnu do. Uka miyah da. Asi ka psaan ta qsiya hang, hang miyah hang. Iya. Mi mnama qbulit ba rudan na. Psaan qsiya miyah mi, sisi rudan da. Han, han. Stali bari cbiyaw. Han, han. Wili kiya. Wili, wili. Wili sun sa. Mi manu kuwi uri sabi sa qntaan su sabi so, anu, tmuku kiya kuwi kiya, manu kiya kiya? Tmuku kiya ka dayu smi sa hami, dayu, dayu. Mi shuya dayu kiya? Mkkarang qhuni hami kiya. Asa quri inu? Asa ssiyaw alang uri? Niqan uri ya qmpahan na. Ini hari qtai dalu ka posa iyu da staqi. Sbiyaw ha guhang. Hmuya dayu kiya? Pasan su uri, pasan namu? Pasan nami hami. Shuya? Ngalun nami hang. Iq. Cike na ka baga na hami ni qmiyuc cikuh ho. Qmiyuc quwaq na. Narux, narux hari o. Ngalun nami hami qmiyuc do laxan nami da. Mi kika sana qmraq dungan. So kiya dayu sna hanami hmrapas ha. Hanami. Slingan manu? Ha? Shuya ma mkla bi tmuku ka? Slingan nami so, egu payay su? Nca hami kiya. Mkla qmbahang. Iya, mkla qmbahang, maka mkla nca pa. Iq. Egu macu su sna. Nca o. Duwa bi. Han, han. Duwa balay ini qita hay. Ini ku qita kiya ni. Kuwi dayu. Dayu. Dayu kiya, dayu. Oh, dayu kiya. Kuwi dayu. Dayu hangan na kiya. Mi qrapan namu ya namu hmrapas uri? Hrapasan nami. Mi mniq sa qhuni, baba? Mniq wasaw qhuni pa. Oh, wasaw qhuni. Wasaw qhuni. Ma namu klaun sa mkla tmuku kiya? Klaun nami hmi, tmuku kika tunux niya. Ngalun nami do, wa mhiyug he hami hang. Kanu payay su? Nca wah, nduwa bi mkla ya mbahang, ya mkla mbahang wa kiya. Ha, mas bi. Mahan cuming ay. Iya. Malu bi tunux niya. Mi sa sbiyaw ni ciway namu siida o mnuyas namu sa manu? Uyas ka? Lubi, Lubi, llabang, yahi ku miing. Wana kiya wiya daha cbiyaw. Mi. Hangan seejiq ka ngaw nami. Aking, Aking, yahi ku miing, suna. Miyah miing. So kiya cbiyaw. Tliing nami. Tliing mrapas. Ppulah. Ppulah. Uxay, uxay. Ppulah sa kiya ya mutaw da. Ppulah. Ppulah sa mi. Yami Truku mrapas. Iq, ppulah ka yami. Ini tna mi kingal kingal na. Iq, ya, duma. Duma ka ini. Sayang do, sayang do, hnu da, alo ka rengho ko da hami sayang, ana inu kari klaun daha da sayang, laqi sayang. Iq. So kiya. Saw sbiyaw ni ga, hbaraw balay hmi kika laqi haw. Mniq saw kingal ruwan sapah ga. Kiya hmi. Ini namu ppluk saw uqun mi ppluk saw qaqaya? Ppluk nami hmi. Iq, saw manu? Maka cece mu malu, malu utnanaq qaqay nda. Cece mu. Wa brigan mbanah lukus niya cece mu. Wah, so mu mhraw da. Yuhu mangan ka lukus kiya. Wada baba btunux baraw, ini ku ngkala ka yaku da. So bi smhulis. So kiya yami cbiyaw. Mkan nami, supu nami mkay da hmi hay. Hbaraw nami hmi. Wa knama mangan na hnuk, saw wawa ka taha kiya ka, ppluk nami da. Ni kiya bukuy do asi pasu da. Lhun daha da. Kiya ka ini kengka da hmi. Ini ppluk da hmi laqi. Ni isu kingal, yaku kingal cad pa. So kiya. Mliqan maasu da. Ini ppluk da. Ini ppluk da. Mita ka tama bubu, mppluk da laqi ni cemi msaang hang tama bubu. Iya ppluk. Thuway mkan, nca wa hmi. Ini wah, ppluk nami. Kiya kuxun nami mkan do pplukun nami da. Ni hnu da, mksang nami da. So kiya cbiyaw. Kiya ka bukuy do asi lihu da. Bitaq sayang da, hala mi lmihu. Bitaq sayang, bitaq sayang da lmihu, saw musa kekong. Iq. Lmihu da hami, uka da sayang hay? Uka da, uka da lmihu. Buwan ta kapa da sayang. Lmihu han cbiyaw. Iq. Bliqan masu. Bliqan dha masu mi. Ini da sayang bliqun da. Ini lihu da hami. Smpung tawting da hami sayang. Nangking, tna kana da. Tna kana da sayang. Kumping da. Tmabu namu manu kiya, mnaq namu alang? Anu mu tmabu, tmabu so. Tmabu rodux mi. Rodux mi manu? Tmabu rodux mi. Bibi. Iq, bibi mi rodux, bibi. Ini su yahi mhraw bibi isu? Ki mpahung balay bibi wah. Iq. Musa tama uqun nami miyah hnu. Miyah mhraw. Mhraw yamu? Mhraw hnu, mpahung. Mpahung bibi kiya. Gaco naq kcun mu balay kdahi. Amu ya kiya. Bbaraw waru na mi. Miyah mhraw, miyah qmiyuc yaku. So kiya cbiyaw. Ini mu tbui da, musa ku qduriq da. So kiya, ima naq qiyutun na, bbaraw paru quwaq na uri mi gaco kiya. Gaco kiya kiya. Mi, saw kika miyah su snaw hini, manu ka pdsun su niya tama bubu su? Niqan hami kulu hnu tninun pala. Niqan kiya ka hnu nami da hami kiya. Tansu mi. Niqan tansu da sida? Uka. Snalu dha qtinux saw ni. Niqan umu kuri o. Kulu bi smalu rudan cbiyaw. Psaan heya pala. Agu hari wah tninun bubu ma. Yahu masu quri snaw, dadan snaw ga. Wana kiya 嫁妝 nami, kulu kiya ga. Maka dhiya do. Miyah mhaduc manu sapah su? Miyah mhaduc limuk. Limuk mi parih. Kiya ka yonoking mdasa. Kiya. So kiya hami cbiyaw. Nduwa kiya. Yonoking mdasa kiya. Uxay limuk so sayang, limuk tatunu kiya. Niqan hari doku kiya. Nduwa kiya. Niqan doku. Ya manu kida yufne pek iyux niya sa phuya ita sediq. Iya na iyux so phuqan wa sediq. Ida kiya ka puyan ta manu, puyan ta so bunga bi buwa haw. Kiya. Kika hnu kpa limuk, limuk susa kiya haw. Limuk. Uxay tupih. Limuk. Limuk ncan mi kiya mi. Ntena. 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 Limuk mi. Tupih o ssaan saw cnsiyus mi, cnsiyus damac mi, hpuyan ida masu ki hug. Tupih sun sa ga? Tupih ha. Uka, ini pciyus hami cbiyaw, asi hapuy. Hapuy qsiya. Asi hngdi qsiya mi kika buna do mahun dungan hami. So wawa mi. Malu ka sama tmukuy, tqmpahan kiya rudan. Ini psai noyaku, malu bi qtano. Kiya malu burah dxran cbiyaw han. Duwa kiya, uka ana manu kiya, uka kuyi mi uka ana manu kiya. Ini psai noyaku ri sama kiya. So kiya cbiyaw. Miyah su saw mstrung snaw su hini do piya laqi su? Baraw wo. Baraw piya? Rima ka laqi snaw. Sepac ka qrijil. Kuda. Mngari. Mngari. Mngari da. Mi, niqan ka lnlungan namu sa yuk ppuyas dhiya? Niqan nami. Mi. Ya paru balay ka pnyasan thaw ri laqi namu hug? Laqi nami o ini, Watan mu hug, malu hari tunux niya. Watan mu. Ga inu kida hiya? Way 清潔隊 hami. Ha? Way qmpah gokoso 清潔隊. O, 清潔隊. Watan su. Watan kiya. Kika paru bi laqi snaw. Dai nibang do ryosing balay miyah mangan laqi mi, pmukan sun dha 遠洋. O, musa saw 遠洋 kika hune. Musa mangan qcurux ka. Iq. So kiya mi wada dha tlukun hay da laqi kiya. Mi uka miyah da. Uka miyah da mi. Piyahun dha ka hi niya. 骨灰. Piyahun na kiya. Niyan duwa nhiya. Nhiya hmi. Klaun su. Matas naq hiya hmi hnu, niqan naq hangan daha hmi. Hay, mi musa yengyang o niqan ka pila pnyahan na sapah? Niqan u iko e piya balay, ibi piya balay cida yasuy o. Ini qbsiyaq bi yengyang laqi kiya. Ni naq kikay ruma sa kiya laqi ka. Qnlahang kikay ruma hune sa. Mi ya snghur ka duma dha mi hay. Musa nsangay ya Sinciyapo sa, hune daha. Ya musa maci kana han dhiya. Musa saw mkksa cikiq maci ha. Mkksa maci hmi. Ya daha su nama hune ha ka laqi mu da. Tlukun daha hiluy so. Wada si huqin. Sqada daha ucilung dungan. Mi nasiya ciko so na ka bi musa ucilung paru dsa, saan daha mangan dsa. So kiya laqi ma. Maka laqi, duma laqi, hnu, kingan o daisambang hay. Kingan o musa ni murus no yaku tbula. Mi nga, ini na qdani uri tama niya, tasaw rusuq, niqa iyu. Ya mhuwa da laqi kiya mi, hana mangan, hana pstuti qsiya mahun na, ni dhuq Paran da. Laqi kiya. Mi kingan o wada pmahan nsaku kaitaw cida. Wada pmahan ntalux bi mirukus. O sqama waru kri. Piya hngkawas cida? Ima? Laqi kiya, Rabu balay. Rabu na hug? Rabu na. Maha miruku. Makus sqama ka waru da. Sqama waru da. Wada si huqin uri kiya. Mi piya ka laqi qrijil? Wa hini kana kiya. Wa hini kana kiya. Mi laqi. Wada mhuqil kani da hmi. Oh. Tace, paru bi laqi mu ni. Oh, paru bi laqi su kiya ni. Nsa Amerika. Oh, musa hmuya? Nsa kekong hiya. Oh, mi hmuya ma wa meydang da? Nsa trima huro sa mi, ya sdhriq. Burah uri sapah daki, hana snalu. Sdhriq sa mi ya wada ttatuk siminto duwa tunux na. Ato sa, asi huqin. Uka ka seejiq mita hmi. Mi snaw na uri musa sampan. Nsa wai sampan yoci sa. Niya hini hmi snaw na, niya hmat laqi ni. Niya o psaun hini hnu niya. Kuxul niya. Birabang haw, laqi kndusan dha babaw dxgal ini pntena kana. Ini pntena kana. Duma o, hnu duma hmi, ini tklai su wada hmuya hmuya hmi laqi. Lnlungan su ssayang ni dga, hbaraw bi ka snu toho isu ha laqi su mi wada meydang do shuya ka lnlungan su? Hana rajing ho, hnu hang haw, naqih bi kuxul mu han. Hana rajing haga, bsiq bsiq do sikuan da hmi, ini mhari lnlungi da. Shuya su saw musa spriyux ka lnlungan su? Ya kiya na kume na uri da ncaku. Asi so kiya ka lnlungan mu da. Ini su usa sapah kika kyokay, ini su usa kyokay? Musa kami. Musa su haw. Kika snhiyi ta Utux Baraw uri haw. Kika Utux Baraw ni ka sa mgalu ita, admi sa diqan da smalu ka lnlungan ta ki do. Wada ta saw sciway sciway shungi ta. Kiya. Ini kami sama uri ya han tna angoy ka lnlungan ta. Kiya ka ini thari so qnaqah kuxul da. Mi ssayang do isu naq da mniq sapah ni? Yaku naq da mi. Wada ya ka laqi mi. Mi ya suying miyah toho isu hini? Han saw. Uka na ka jikang daha mi. Musa sampan hmi. Wa sampan kana ka mago mu uri hmi. Han, han, han. Uxe ma isu nanaq mniq sapah ni, ma su so kburux nanaq hini nsa ku. Mkla su ka saw pshada mi so hnu? Mkla ku ka pshada na. Biyax ka hiyi su na. Rudan ku da wah. Rudan ku da, tuparu kana ka laqi da hmi te. Qtaan o ma su saw bi mbiyax qtaan wa. Yaku isu ddurun kami sama wa. Nduwa, nduwa, nduwa kiya. Asa ka sluhay ta uri mniq ta babaw dxgal ni haw. Kiya hmi. Mi kiya ka stmaan ta. Iq, kiya ka stmaan ta qnlahang ita. Kiya. Ita qrijin ni uka brahan ka kndsan sbiyaw dhuq ssayang haw. Nduwa uka bi brahan. Ana manu ni do knrmun ka lnlungan ta. Iya ko. Haw. Knrmun ka lnlungan. Iq. Iya bi Utux Baraw ka miyah umalu lnlungan ma hay. Ni ncun ku na ka lnglung o ni trawah dungan lnlungan mu. Lnlung ku so laqi pa. So kiya ya Utux Baraw ka isu rmawah ka lnlungan mu ncaku. So kiya ka lnlungan mu da. Malu rmi musa su tohay cika alang ni musa su so kika msupu so rudan musa ssli 文健站 haw. Malu kiya uri. Kiya mi ririh so wada so ririh so wada so smliq cika so jiyax ndo ini biyax ka jikang da kingan jiyax. Musa ta hiya hmi hang. Musa ta so smalu kuxul kana mqqita da hmi. Thuli su bale uri pini su kika so malu bi so qtaan ka hiyi su uri. Aw.